Mas kantu dia mas? A la prisión, prisão. A la prisión, luego al centro. Bos teng poku fundeza, papia um poku. Você são nascidos daqui? Nus fika aki. Aki, di Portuguese Settlement. A sua idade, os seus anos. Your age? Oh, age, my age is 73. In português? 73. 73. Eli 69. 79? 69. 69. Igual. Jovem. Joven. Young. You are young. This one is 70, 81. 84. 84. 84. 84? Ok. Que fazes pela vida? Pescador? Peskador. Peskador, nang sabe. Omi di mar. Omi di mar. Hoy, fiesta. Today. Tourist. Ok. So, it's nice. Undi bos fika aki? Aki undi bos fika? Me fico na Jonker Street. Oh, Jonker. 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 Me fico na Jonker Street. Undi bos trabala naki, bong, teng hotel baratu naki. Qual? Temasek, Temasek. Temasek? Quite cheap there. Barato? Baratu. Iré. Kiora ta abua? Kiora ta abua, ok. Direito. No, bos kiora ta abua bai tera? Sí, bai. Mas kantu dia mas? Na Singapore. Oh, bos ta bai Singapura, di naki ta bai Singapura. Sí. Kiora? Ahora a domingo. Oh, dumingu. O domingo. O domingo. Dumingu. O domingo. Dumingu, Sunday. Sunday, yeah. Muitas. Dumingu. Ozi lo teng aki? Sí. Ozi anoti lo teng aki? Sí. Aki teng kumi-kumi. Kumi. Sí, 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 sí. Ozi anoti yo ta brinka music aki. Yo kanta. O sea, sábado. Ranya ki ta kanta. ¿Cuándo? Que dia? 7 oras. A 7. 7 oras. Hoy. Ozi anoti. Ozi anoti? Bos, bos bai kumi ali. Vengo, vengo. Dos, we come. Onsong ka dos pesua? Onsong ka. Onsong? Oh, onsong. Sí. Podi naki. Kal ngua stall bos ke bai podi. Okay. Yeah, I want this, ¿a la esquina? Got 10 stall here, 10 stall. So which one stall you want to go and eat then? But the best to go all these Portuguese people. Ozi anoti? Ozi anoti. Okay, okay. Mas kumi kambrang, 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 kambrang. Pesi. Pesi. Galinya. Galinya. Tudu teng. Bueno. Bos ke kumi. Yo lo bai bos sa table kanta padi bos. Okay. Yo lo kanta padi bos. See you ozi anoti. Ozi anoti. Kantu ora? Kantu ora, a 7. 7 oras. 7. Here. Aquí a 8. Oh, 8 oras bos lo beng. 8. Okay. Vuelvo a 8. Bos lembra yo sa nomi? Ki nomi? Ki nomi? Yo sa nomi? Peter. Nicholas. Peter. Yo Nicholas. Nicholas. Okay, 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 okay. Nicholas, Peter. Peter. Aloysius. Aloysius. He's a good footballer last time. Very good footballer. Now he's old already, cannot walk. Como Cristiano Ronaldo. Oh, okay. He's a very good footballer, no? Sí, sí. All good footballers, also. Very, very, very good. Okay. But myself, no, I don't, because I'm not a sportman. ¿No? ¿Qué sport? Ninguno. Yo brinka music saja. Okay. Yo brinka music. Guitar saja. Okay. Olotu tudu sportman, olotu ta brinka bola. Okay, okay, okay. Un pescador. Peska tudu. Pescador, okay. Bai mar. Bai mar. ¿Por qué hoy no? Hoy, otro día, ¿no? Today you don't fish? Oh, ozindia, yeah. Ozindia agu ja lonzi. Okay. Lonzi. Okay, okay, okay. What you say in this lonzi? You understand what? Sí, marea. That means far. Está lejos. Lejos. Eli, isi mati. Sí. Fundu. Oh, fundu. Fundu. Por la marea, okay. Ozi anoti. So when you go, mud until here, very deep, sí. Fundu. ¿A qué pescas? What do you fish? All kinds of fish. Peixes. Nasang-nasang di pesi. Nasang di pesi, okay. Oh, little peixes, eh? Got, we can understand, but sometimes when your word, you speak English, then we will understand. Yeah, it's really, yeah, we don't understand. But quite similar lah, I should say. Is it similar? Quite similar. Similar, parejo, parejo. Similar. How do you say similar in Kristang? Pare. Boto. Boto. Okay. Boto. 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 Boto, no be that. Okay. So I can understand you after you translate in English, so I know what you say. Yes, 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 yes. So, you know, even Brazil also. They speak also, sí, Brazil, Brazil. Portugal. But the real Portuguese come here is quite deep. Sometimes you can understand, sometimes we can't understand. Understand, it's But difícil. Most we can understand lah. Most of it. Because why long, we don't see them how quite long time, isn't it? Yeah. When they come here, and then we communicate, then we talk, so we understand. Bos lo beng aki? Sí. 8 oras. 8 horas. ¿Tiene filho? Filhos? ¿Hijos? Children? Yes. Yo teng krensa. Falam Kristang? Fala tudu papia Kristang. Papian Kristang. Bos fala, nus papia. Okay. So it's the same, you know. Oh, yeah, yeah. Papia and fala. Papian Kristang. We also fala. Papia Kristang. So we say money is dinyeru. Dinero. Dinyeru. Sí. So we understand a little bit. Okay, okay. Ozi anoti, 8. Ozi anoti yo lo bai bos sa table, stall. Obrigadu. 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 What's the name you done aki? Marco. Marcos. Marco. Yeah. I will see you tonight, Marcos. Sí. Okay, have a nice day. Ozi anoti. Have a nice day. Obrigado. Nice to talk to you. Nice to talk. Kalu tantu ora, yo podi intindi, intindi um poku, um poku lah. Um poku. Dispois papia, mas podi intindi lah. Okay. Quite deep. Deep. Papian Kristang. Papia Kristang. Kristang. Papia Portuguese. Papia Portugis. Kristang is religion. Okay, okay. Religion. Okay, okay, okay. Kristang. Papian Portugis. Portuguese. Papia Kristang, Kristang is a religion. Christian, okay. Papia Portuguese. Okay. Because we are Portuguese, Kristang is a religion. Sí, sí, sí. Papian Portugis. Ozi anoti, ozi anoti, 8. Okay. Have a nice day, eh? Obrigado. Obrigadu.